Jangan lupa subscribe dengan cara klik tulisan subscribe di samping kanan. Aja talupai, bosku. Tidak mempan. Iya, ko engka pada doti tu, coba doti ka. Iko mulai tembus dotimu, tannia Puang Allah Ta'ala sembah, iko tu kan dotimu sembah. Tongeng, iya? Sampai tadi bangku ini, Kak, bangku mana sini pakai aku. Kirimkan dengan lewat angin. Hei! Betul. Engka komento bangkung lampe, iya. Engka komento kawali, aga bawi tori, hei, seppu-seppu tolino. Sibawa Puang Allah Ta'ala. Aga ko beca isere'mu loko maga. Iyalapi lakkaimmu kita nappa sappa ilmu. Iyalapi benemu kita nappa sappa ilmu. Mate pi nappa sappa ilmu, sediakan payung sebelum hujan. Yang mana? Ini ke sini tidak mempan. Coba dipegang. Yang mana? Ini ke sini tidak mempan. Allahu Akbar, asalkan ada pagarnya. Ingat, ha? Boleh video, tapi ingat, jangan sampai Bapak mengupload di YouTube, sembarang-sembarang kita komen, saya tuntut Bapak. Diludahi orang ada hukumnya. Dimaki-maki orang ada hukumnya. Betul nggak? Betul. Yang kecil lagi. Tapi kebanyakan jadi, tapi kebanyakan bicara. Hadirkan salah satu roh gaib. Saya coba langkahkan anak manusia, saya coba bangkitkan anak manusia. Saya coba angkatkan dari permukaan bumi. Saya coba angkat dia punya kepala, sebentar saya suruh angkat kepalanya, diangkat kepalanya. Sebentar saya suruh gendong kepalanya, saya gendong kepalanya, keluar, jangan Bapak lari. Kalau Ibu lari, sama-sama kita lari. Ya, nah, minta permisi, minta maaf. Betul. Kenapa saya tinggal berteriak sendiri kalau nggak lari? Betul nggak? Lebih baik kita sama-sama lari. Betul nggak? Coba lihat rambutnya kemari. Coba lihat rambutnya. Coba maju-maju. Coba lihat rambutnya kemari. Yang lihat ini hari rezekinya, yang tidak lihat saya anggap rugi. Bukan rugi dengan uang, Bang, tapi rugi dengan salah satu pandangan mata. Mau lihat? Mari saya coba kasih jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Coba siapkan tindis kontak di belakang. Saya coba gantikan bajunya, Dek. Saya coba langkahkan anak manusia. Saya coba angkatkan anak manusia. Saya coba gendong dia keluar, bakarkan dupanya mana. Mana dia punya, mana anunya? Ambil kemari kainnya, saya coba pakaikan, gantikan bajunya. Saya coba angkat, jangan ada yang tinggalkan tempat, nonton boleh. Yang penting jangan saling mengganggu, ya. Nah, soal pedagang, soal nomor kedua. Ya, nah, kalau Bapak mau beli obat di apotek, nggak ada obat di sini, Pak. Ya, ini hiburan sejenak. Minta permisi, minta maaf. Mari kita nonton, saudara-saudara. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Coba, Nak. Kalau sudah diatur semua, coba ambilkan kemari bajunya, kasih keluarkan bajunya kemari, saya coba pakaikan bajunya sejenak. Coba, Dek, ambil kemari, saya coba angkat dia keluar. Coba diambil kemari, Dek. Saya coba kontakkan dulu anak manusianya. Baru saya coba angkatkan manusianya keluar. Nonton tak? Pasang kameranya sejenak. Nggak apa-apa. Nggak ada juga dibayar, ya. Nggak ada juga kerugian. Nggak ada juga paksa memaksa. Senang nonton, boleh nonton, ya. Nggak senang, lanjutkan perjalanan. Saya nggak pusing. Bapak juga nggak pusing. Permisi, minta maaf. Nah, coba lihat kemari. Saya coba buka. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya angkat dia keluar. Satu, dua, tiga, empat, lima. Boleh maju-maju kemari, Bu, bersusun, nggak melihat orang. Nah, ini hari, Bu, saya kasih kenang-kenangan. Mari kemari. Oke, terima kasih banyak. Boleh maju-maju kemari, nggak apa-apa. Nah, maju-maju kemari. Nggak apa-apa, maju-maju kemari. Nggak apa-apa, nonton boleh. Nonton boleh, nggak apa-apa, nonton sejenak. Karena saya cuma numpang sebentar. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Boleh, ya? Kasih maju-maju, kasih sedikit ke sini, kasih maju-maju, kasih menghadap ke sini, baru kasih undur, ya. Nih. Nggak apa-apa, kasih menghadap ke sini saja anunya. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha. Mari nonton, Pak. Coba perhatikan kemari. Saya coba angkat dia keluar, jangan sampai mengira pakai remote, ya. Kalau Bapak mengira pakai remote, saya pulang sama-sama. Kalau Bapak mengira, sebentar saya kasih keluar, jangan Bapak lari, sama-sama kita lari. Ya, nah, minta permisi, minta maaf. Nah, mari coba angkat dia keluar, mari coba angkat dia keluar. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Menghadap ke mana itu? Sana. Mau kasih menghadap ke sana? Boleh. Ya, injak garisnya karena saya mau bermain sejenak. Nah, sebentar, kalau Bapak yang tebak yang mana kepala, yang mana ekor, kalau laki-laki saya kasih rokok 3 bungkus, rokok apa saja. Kalau perempuan saya kasih kenang-kenangan selera nasi dari kampung halaman saya, dari Tanah Toraja. Kebetulan saya asli orang Toraja. Kalau di kampung saya, Pak, mistik. Orang mengatakan, "Tomate dipajokka di kuburan. Orang mati dikasih berjalan di kuburan." Betul, itu mistik masih berlaku sampai sekarang. Mitos, mungkin Bapak percaya, nggak percaya namanya mitos, mari jalan-jalan ke Tanah Toraja. Kalau denda adat tuh di kampung saya, Pak, ya, kadang 2 kerbau, 3 kerbau. Kalau mau orang mau seperti mappabotting, ya. Mappabotting tauwe, pada-pada ma. Sama juga di Tanah Bugis, orang potong sapi, potong kuda, betul nggak? Ya, potong sapi, potong kuda. Kasih menghadap ke sini sedikit, baru dikasih kecil, nggak apa-apa. Lewat sini saja. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bagaimana caranya menggali apa namanya? La ilaha. Perhatikan kemari. Nah, saya coba angkat. Ya, oke, oke. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oke, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Coba deh, hembuskan kontak di belakang, saya coba rombakan. Engka tau mengkape, engka punna ilmu, engka punna paddissengeng, aja taddeng pertama. Jangan pappada wenni. Wettunna melo ka paculeng anak e, engka tau macca di saliweng langsung taddeng pertama paddissengeng, langsung tami rona mapeca sarana anggotaku. Langsung massu dara pole timunna. Jadi jangan sampai terjadi dua kali. Ya, jangan melo dampak karena aku tahu ini apa namanya pasar Ketapang ya. Selama hidup saya harus menginjakkan kaki di pasar Bapak. Nappa nualebbi aku yang mengontrolnya. Pada saat saya injakkan kaki di mana, di pasar Bapak. Kebetulan saya cuma numpang lewat. Ya. Apa maksud tujuanmu datang kemari? Saya datang kemari untuk membantu meringankan beban penderitaan masyarakat. Betul. Melo maneng ka bantu maneng ki, tapi tania dibantu aku. Apa saya bantukan ki? Bukan minyak gosok, bukan obat. Apa saya bantukan ki? Doa karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Welo udah maneng ki? Mari sini maneng. Betul nggak? Nah, apa yang kau pakai? Cuman ini saya pakai pagar diri saya. Kecil bendanya, Pak. Coba lihat kemari. Upake he, saya pagar anak manusianya. Mungkin Bapak bertanya, ah, seperti dengan buah kurma, seperti dengan biji kurma. Ini bukan biji kurma, tapi memang ini berasal dari tanah suci. Kalau ada biasa, Pak, pura menre haji, pasti nisseng. Ya, orang mengatakan buah senja hitam. Buah senja hitam. Namanya orang mengatakan senjang hitam. Cuman minta permisi, minta maaf, saya tidak jual, saya cuma pakai bermain. Mau lihat? Ini saya perlihatkan salah satu kuasa Allah. Mau lihat ilmu? Nih, saya perlihatkan salah satu ilmu. Itu namanya alam gaib. Karena penonton sekarang nggak percaya ilmu. Jangan diambil istrimu sama orang baru cari ilmu. Diambil suamimu sama orang baru cari ilmu. Sediakan payung sebelum hujan. Betul nggak? Nah, ini perhatikan kemari. Saya sentuhkan apa yang keluar dari kepalanya. Coba injak garisnya, yang tidak lihat ini harus anggap rugi. Coba injak garisnya, coba injak garisnya. Sudah saya doakan itu garisnya. Coba maju, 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 maju kemari. Bismillahirrahmanirrahim. Mau lihat? Nih, coba dipegang dulu, anak muda. Kecil bendana, cuman saya minta tolong. Boleh aku minta tolong? Bisa? Aja ka melo tulung. Melo tulung kae, pakatenni ka. Dia tu mau aja i. Bantu ka bawang e, contoh ni he. Ini ilmu, saya perlihatkan ilmu. Kecil bendanya saya pakai bermain, oke. Tapi ini bendanya bisa kasih jalan orang lumpuh, bisa kasih melihat orang buta. Betul. Nah, mau lihat ilmu nih, contohnya. Bismillah, coba dipegang. La ilaha illallah, ke contohna. Aja mu gerak de tu, bang, renata he. Tabe he, katenni, buka limamu. Nih semua. Di mana kerja? Nah, buka telapak tanganmu. Cuman saya tidak jual, de ubalu itu no, upake macule. Tenang ni, tenang ni, tenang ni. Nih, de ubalu itu, upake macule. Nah, pegang. Coba diperiksa, jangan sampai mengira itu kayu. Bukan kayu. Bukan. Nah, deng ko mita mappakkuta? Selama hidup, deng ko mita makkatu? Dua bar selusurna, maka deng mita aju awo siduppa. Dua madikanna iya. Ikung kema pun awo siduppa patir kak mai. Betul. Nah, genggam lagi. Ini contoh. Saya perlihatkan salah satu. Jangan sampai orang, jangan mana pakkue, meto maneng, percuma ko mega dimu ko manu ko, makasiasi ko, makasiasi ko, meto ko manre coto, meto ko manre konro. Tau nggak? Tetangga, aja nu pake sipa, tetangga melli kulkas ko meke, tetangga melli oto ko merung. Betul nggak? Ini contohnya. Bismillah. Perhatikan kemari kepalanya. Coba tunjuk kepalanya di bawah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Coba angkat kemari. Ingat, bismillah satu kali. Allahu Akbar. Mudah-mudahan panjang umur, umur rezekimu. Sudah menikah? Sudah. Diberikan kesehatan selalu, ada rezeki yang disediakan ke tanah suci. Amin. Ya, aja mu sombong, aja mu takabur. Sekaya-kayamu ada, masih ada di atasmu. Ini contohnya. Ambilkan gelasnya kemari, la ilaha illallah. Nah, kasih masuk di dalam. Ini contoh, saya terbangkan gelasnya. Nah, coba dikasih pegang begini. Ini contoh, siapa yang mana punya pagar, yang mana tidak punya pagar. Ini coba pegang dulu, Bu. Minta tolong. Jangan sampai temanku yang pegang. Tabe. Melo tulung ka, jangan, Dek. Pegang saja. Minta tolong saya. Maju kome ko, iyatu macawa-cawa, maju ko. Baik maneng ka, melo tulung sana tau e. Tau aja. Tinggal semua, saudara nih. Dharma. Oke. Kalau bandingkan yang mana punya pagar, yang mana tidak punya pagar. Nah, contoh ya. Iku engka tau lumputa dari kapak burata, dan apa aja lumputa. Iku engka tau butata, kabur matatta, buta matatta, dari kapak burata, menre de pagi matatta. Contoh na ke. Kamu bandingkan yang mana punya pagar, yang mana tidak punya pagar. Nah. Racung e. Ini kemakan datangnya racungnya, ini lepain rebut. Betul. Aja minung i, tania racung, tania bir. Nah, ya kami mbereki, ya kami jokka-jokka kampongna tau e, mbereki kopi, mbereki teng, engka racunna kopi, engka racunna teng, tembus. Guna-gunana tau e tembus. Aja minung i, tania anu he. Tania kopi. Tembus. Tapi kalau ada pagarnya, namu aga nakiringki tau e de tembus tungka pagar pasak kota. Guna-guna tidak mempang. Santet tidak mempang. Iku engka doti tu, coba doti ka. Iku mulle tembus dotimu, tania Puang Allah Ta'ala usembah, iku tukang doti usembah. Tong e. Sampai tajung bangkung i kan, mangkung manasi ni pakenna ko. Kiringkan dengan lewat angin. Hei! Betul. Deng ko mento bangkung lampe e. Deng ko mento kawali, aga bawi tori, hei, sepu-sepu tolino. Sibawa Puang Allah Ta'ala. Aga ko beca isere mu loko maga. Iyala pi lakimu kita nappa sappa ilmu. Iyala pi binimu kita nappa sappa ilmu. Mate pi nappa sappa ilmu, sediakan payung sebelum hujan. Yang mana? Ini ke sini tidak mempang. Coba dipegang. Yang mana? Ini ke sini tidak mempang. Allahu Akbar, asalkan ada pagarnya. Assalamualaikum. Tepuk tangan semua rame-rame. Betul. Tapi saya tidak jual. Tapi kalau ada anaknya buntu mengaji, buntu sekolah, boleh kasih minumkan. Ada orang lumpuh di rumah, kasih celupkan saja di air. Kabur matanya, rendam, tapi saya tidak jual. Betul, saya tidak jual. Ambil, saya kasih kenang-kenangan, buka telapak tanganmu. Apa kau kerja sekarang? Kerja di bagian emas. Mudah-mudahan kau terbuka pintu rezekimu kembali, banyak rezekimu, diberikan kesehatan selalu oleh Allah. Ambil, saya kasih kenang-kenangan. Apa dibilang kalau dikasih? Jangan bilang tambah lagi. Ya? Nah, ambil, saya kasih kenang-kenangan. Saya tidak jual, tapi ingat, sampai nanti di rumah dibungkus ya, tapi jangan dibungkus pakai uang, bungkus pakai daun sirih. Doko pake daung ota. Bungkus, simpan di dompet, sementara naik motor, kecelakaan motor, hancur motor, kulit tidak apa-apa. Malam siram motormu, jangan sampai itu pelluka tedong, pencuri namanya. Melengket sampai pagi. Ada masuk, ada kebun, berkebun-kebun, siramkan kebunmu, insya Allah berani masuk, tidak bisa keluar. Yang penting karena Allah, mau pergi menagih, mau pergi menagih, pakai. Lo mattabi, pakai. Mau pergi sekolah, pakai. Mau pergi apa? Karena Allah. Sembahyang, minta kepada Allah. Ada tuh orang lumpuh, orang buta, kasih minumkan, insya Allah karena Allah. Ada orang kena penyakit maag, ambil kemari, saya bagikan orang, saya nggak jual. Saya bagikan, saya tidak jual, ya. Cuman tidak banyak orang mendapatkan. Maju-maju sampai dekat garis, maju-maju kemari, maju-maju, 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 maju-maju kemari. Jangan takut. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil kemari, saya bagikan orang, ambil piringnya kemari, saya hitung. Enggak banyak orang mendapatkan, cuman 10 orang. Jangan kecewa, anu cedde temmega. Ini batas, ya. Nih, saya nggak jual. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai untuk jalan Allah. Ya, yang penting jangan dipakai sombong. Ya, biar sampai di mana kau berobat, yako de muyakin ri Puang Allah Ta'ala, de to najaji. Betul nggak? Nah, bismillah ki karena Allah. Ambil kemari, saya bagikan, ya. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Coba buka telapak tangan ta semua, saya bagikan semua. Maju-maju kemari. Maju-maju, maju-maju, maju-maju. Maju-maju, maju-maju kemari. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha. Yang yakin saja, jangan paksa diri ta, iya lo, atau kecuwe-cuwe amma no? Aja mukecuwe-cuwe, masa sekali amma ko, he. Paja kamang ka, jaka de to mau paja, de to mau paja kiri-kiri ko paja lasamu. Oh, gratis ya masuk. Ah, de to kiri-kiri masuk ko paja lasamu. Tongeng mua karena Allah. Buka telapak tangan ta semua, saya kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Maju ki kemari, aja na mabela ladde ke. Maju-maju ni ke. Sini maki, jangan maki takut. Sini ki. Saya kasih ki juga. Buka telapak tangan ta semua. Boleh dikumpul foto-fotonya dulu, nak. Jolo, kumpul jolo foto-fotona pake bage apa naleja-leja kita wete. Nah, maju kemari. Perhatikan, saya angkat keluar, saya coba. Pakai salama, ah? Eh, adek. Pakai salama, ah? Kantong itu simpan di dompet itu. Hah? Namuni lettu tega, lettu tega ilmumu, passempajang ko, massempajang lagi, marota ki. Namun percuma ko sempajang ko marota atimmu. Eh, kakak, dia kagak tu mapaccing, cuma kadang tu mapaccing. Betul? Betul. Ya? Massempajang ko lagi belum tentu makanya sempurna ko. Jangan dicari tolong, nggak boleh, nggak boleh dihasut orang. Nah, tadi ada agamamu, nah, tuh, tadi ada. Ya, pawa sama tadi agamamu, ya, ko misseng makkeda siaga jata kalino. Ukur ya, atau iya? Heh? Ya, kamu lebih bendong ya, rok ya, male. Nasaba biasa si perakang iya. Aja mattareka salah, ya, ketu tareka. Eh, mattareka ko cibawi, aja mappakereke. Kebbeng nggak dengan de ka bangkung, aja mappakere bekke siaga masuk bekke besar utama. Nenekku iya bekke seratu mabbene. Eh, bekke tellu poppa, lima poppa mabbene. Iya ku tanana mi Wajo, tanya ki Wajo di sini. Betul. Eh, mak, kenapa nggak mau? Kalau di tanah Wajo, bukan orang Wajo kalau kata, jadi sengaja dia. Bapak mana asli ya? Kampiri asli ya? Eh, aku nggak mau ngomong kapan? Nenekku iya, ikapun ya sana, Pak. Dia kalau, Pak, belum, Pak, bur dulu, dapat poin, telah masuk dengkas, setiap poin masuk dengkas ini. Jalan-jalan di rumah, saya seorang Jalan Lembu. Di Sengkang. Ya? Di BTN di dalam. Enggak ada, tidak salah rumah. Kau tanyakan, bilang, "Di mana rumahnya?" Masuk dengkas di sini. Aja lo kan itu utama tuh. Betul. Buka semua telapak tangan ta, saya kasih. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Eh, ambil ini, la ilaha. Betul-betul tahu orang mendekat. Ingat, ah, boleh video, tapi ingat, jangan sampai Bapak mengupload di YouTube, sembarang-sembarang kita komen, saya tuntut Bapak. Diludahi orang ada hukumnya. Dimaki-maki orang ada hukumnya. Betul nggak? Betul. Yang kecil lagi cerita lagi lo keberatan tuh, nah, nanti sekarang ini, Pak, dunia hukum, negara kita negara hukum. Dicerita lagi bolata, anu na balante, balante kucing. Keberatan na tuntut, ini kan jangan. Ya pega lagi lo, dia tuh keberatan ini nuntut, ya maju kemari, saya bagikan semua. Biar melo mapperi-peri jokka ni. Ya, itu semua lo tuh. Saya yang kesehatan, muna. Saya yang kesehatan ta, maju kemari. Maju-maju kemari, saya kasih semua. Satu, anak-anak mundur dulu, nggak boleh. Mana bapak, mana mamanya? Nah, maju lagi kemari. Mau juga, jangan paksa diri ta, buka ni telapak tangan ta, saya bagikan semua. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Siapa nama ta semua? Sebut nama ta semua, nak. Saya kasih kenang-kenangan. Ya. Bismillah, bismillah ini semua. Karena ini nggak sembarang orang miliki. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Mudah-mudahan diberikan kesehatan selalu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assempajakki, percuma ki massempajang ki marota atitta. Massing aja. Namun ini sesuatu, apa mau sombongkan hidup di dunia? Apa mau sombongkan? Wajummu e, masolang manang. Betul nggak? Buka telapak tangan ta, saya kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Merica ki jolo di, supaya merica maneng tapake karena Allah Ta'ala. Makessing tapake nah. Aming kamaneng di, aming kamaneng. Wali maneng kenang-kenangan. Aming kamaneng ni nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Niga-niga mala barakkaku, niga-niga mala titipan dari Allah. Karena podo nalengnga gala-galakeng Puang Allah Ta'ala. Amin. Nalengnga kesehatan selalu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Nalengnga lopersuna Puang Allah Ta'ala. Amin. Iya ku dallemu pole langie panonnorengnga. Iya ku dallemu pole tana, paenrekengnga karena Allah Ta'ala. Mintalah doanya Nabi Sulaiman. Nabi yang paling kaya itulah Nabi Sulaiman. Hah? Bismillah karena aja pakai balu-balu itu tujuanna. Ah, balu-balu tu, sinampe pada bicara. Nah, aja massisala, engka pole kecap, engka pole kecap, taro ki. Karo toko tellu toko ni. De gaga, de gaga pabbalu pabbura tiwi oto tellu kareng. Estrada saya di sigera dua kareng. Ada parkir, ada pelat kata, betul kan? Bismillah karena. Menre ki bola makkutana-kutana, menre ki lagi bola makkutana-kutana tu engka de niku. Biasa menre ki Soppeng makkutana-kutana. Betul. Tapi tania materi kalau si babi. Mega to Soppeng, mega to Sengkang, mega to Pangkep menre Soppeng makkutana-kutana. Hah? Makkutana ki ni, makkutana ki ni no hera. Hah? Aja massisala bawang, itu pun engka kecap makkutana tu mammekko tu makkutana. Hah? Buka maneng pale limatta. Bismillahirrahmanirrahim. Wahalalakeng maneng ini. Wahalalakeng karena Allah Ta'ala. Halalkan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi gitu, Hendro, jangan selalu duduk, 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 duduk termenung. Minta permisi, minta maaf. Sudah ke sudah, papar ke belengin. Ya. Bisa ke aga tu kurangin dong mulai gelir. Belajar. Dengan belajar, insya Allah kau bakal jadi raksasa juga. Betul tidak? Yang penting kita berusaha, ya. Namanya mental karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan takut. Kenapa orang bisa, kita tidak bisa? Maju kemari. Buka telapak tangannya, saya kasih, ya. Tanda tu ye garis tangan, bukan ka dukun, bukan ka sanro, tania ka peramal. Hah? Tania ka tu sanro, ya. Iya tania ka tu sanro manre manu, tania ka tu. Hah? Paham ni ga? Iya. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Seddi ubilang jolo di. Seddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng, pitu, arua, asera, 10, pas, pas. Yang dapat melo tokki. De melo. Langsung ki jokka, jokka pasa e mu aja mu accue-cue. Hah? Siapa yang tidak yakin, angkat memang jari tangannya. Sekarang langsung jalan, saya tidak paksa. Tapi ngarangnya, ya barang tidak baju sana di, melo ko majakkang 20 juta ri jolo. Pasa paimeng, rasakan ni pasa paimeng kakak tama, jangan bilang besok, pasar depan kau rasakan. Lusa tidak ditentu, nyawa tidak ditahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham ni kan? Buka maneng di pale limatta ulle maneng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Genggam semua ya. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini langsung potong kompas. Karena kenapa? Gini. Assalamualaikum. Nggak jatuh ini. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Genggam begini semua. Ubacangeng maneng ki, Pak. Ubacangeng maneng ki doanya. Yang mau dibutuhkan adalah doanya. Karena barangnya butuhkan tapi doanya. Paham ni? Paham? Iya. Bismillah karena Allah ya. Allah mau disempurnakan atau tidak? Pengembangan. Ya ko de dari pale langsung ni jokka kosong mu pake. Yang betul ya, senjata bagi mampu bagi orang mukmin adalah doa. Betul tidak? Alhamdulillah. Coba nak diangkat sedikit ini, baru saya undang salah satu beliau. Angkat kemari cepat di kompas. La ilaha illallah. Ini nenek. Angkat kemari karena penonton. Aminkan Pak ya, aminkan nang ya Ji. Ubaca kemari Pak doang karena Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kada pada bilang ulu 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 bojani. Nah. Bismillah, kompas aja. Enggak jatuh. Langsung di swing. Maju kemari. Karena ini di sini baru swing. Ya. Siapa suruh keras sekali. Ya. Tambah keras, tambah rancak. Maju kemari. Iya, maneng ini. Tadi 10 orang. Para kami menit tadi. Bismillah karena Allah. Maju kemari semua. Hingga aja mau salontonganmu. Ya, salontongannya terus di karena Allah Ta'ala. Maju kemari. Bismillahirrahmanirrahim. Sebut sama namanya ya. Tapi tamannya mau diisikan atau tidak? Mau. Bagi, oke, saya pamit dari tempat pengobatan saya, pasar depan baru kita mau kembali ya. Saya pamit dari tempat pengobatan saya, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, mau diisikan atau tidak Ibu? Jawab satu kali. Yakin semua? Yakin. Yakin kepada siapa? Kepada Allah. Yakin kepada Allah ya. Buka semua telapak tangan ta.